Tongele nzena malanda mandebeka, mwe kwimba mwana ndaba nsekolo kawunga, twari si mpeve, lilwazi, limbangi, vuzi mbangi. Mvumbukulu, ntomono. Bantu bonso mu nza mvimba, kanda ndombi, bisi Kongo bena Kongo, mu diadi Kongo. Mu ta ti tuvumbuka, ti tewolo ti Amicale. Amicale, ni ta ta ti kintwari. Mu lumputu Amicale. Mu zu dieto ni kintwari. Amicale kinlongo kia bitiwa. Kintwari, mu kimpeve kia bitiwa. Luta landa, eh? Eh. Bata ti mfumu Matsoua, politique wa keri kwe se, yandi kaba na dibundu, kera muntu wa kimpeve ko, luvunu. Bungu salu kasa bo bakila tia mpena ko, na ntangu mu sa ta songela tia kimpeve. Ni hana tia zibumina, ha manima ma nzimbakano alors 1942. 43, tata Nzungu Fidèle wizi telama mu zonzela kimpeve kilongo kia mfumu Matsoua. Mu 1944, tata Kusakana kwa Mbemba, Kusakana Prosper, wizi tambula ndozi, mfumu Matsoua wizi ku mu bonga mu balu. Mvula ya nene ya noka muna lumbu tina, balu ni cheval. Mu zuna zu ba zunga ni Kongo dia dianso ti Pointe-Noire, wizi ku mu kokisa mu teni, ya kakika banfile. Me zebi kani, meno ni bitiwa bu ye bu bu kapalumuka, ni hana nsamu Matsoua mu nkotela. Wizi yirika dibundu me wila Matsoua mu Kongo, depuis 1945, de yiza bakana 1947. Luta landa, hein? Eh. Kuna mu rue Makoko numéro 126, te kuna Madia ayetela, bele ti kuna Mana Makololo. Nsangu zele. Tulendi, hein? Eh. Ni ba tata Nkodia Mori, tata Mbalula Kongo yandi 1949. Tuntumukini ku zonzela kilongo tia bitiwa, tia mpeve tia mfumu Matsoua. Ka tata Mbalula Kongo vutulu kwizi vukana kwa na tata Kusakana. Tata Kusakana kwa Mbemba ni baba kintwari na tata Nzungu. Tata Nzungu mukuntu mu mvula, na toko tekela na kisalu. Ka babole ka bila wisanaka bubote ko. Ngwilu na bakula kwa tata Nzungu na tata Kusakana ka bikula tumo baka. Tia yizi ba tia kaka, tata Nzungu, kala wazaba mu tsoneka na mu tanga, ka tata Kusakana kwa Mbemba yandi kala ka diaba. Bungu watsoneka mpe mukanda, wayenda kwe De Gaulle. Bu kalombela référendum, hein? Tata kabonga bic na papier, tsonekene mukanda, tambikila ku De Gaulle. Buna bubele De Gaulle tata Kusakana. Yandi si tini tia bamvulu mukalila, tia kikalaka, ba Matsouaniste bamukala yandi wele kota kulu, ya, ka yandi bakulaka, bakulu bungu mundele bu kazonza, yandi mbo kawa. Yandi bu kata zonza mundele mbo kawa. Ka bankaka zeto bakaka, na mundele ka batama wisana. Ntangu zakaka ti ba oui, wele ta non. Kaka ti ba non, tele oui, ka yandi kamana ta oui, nungula oui. Kamana ta non, nungula non. Bungu zu dia mundele diaka tomo zaba. Bungu waba comptable ku trésor muna ntangu. Depuis 1942 jusqu'à 1947. Luta landa, hein? Eh. Ni hana bungu bataka ti ntangu zakaka lamana lomo delakana wa banza, yana kwa loko, eh? Ya. Kansi ntangu zakaka nsamu mosi kwa, wena eno, me ka luta soba, wabangula kuti mosi ko. Peleko lamana yaya na mazu, bonso nitaka ti nsamu, kaka ti nsamu ako nsamu tamona. Mama yibuku putuka tamukasana. Bata ti, yandi watu nata ku Dolisie. Siri sumba nsese na ngumba. Wata tuyula nga mbizi ya luzebi, nsese kata tuyula. Tokora karita bakuna yandi Mangala keri zonza. Tele ti oyo mboloko. Mama ka wu ta ba ti te, mboloko te, nsese, mboloko, nsese. Ba diziki ti babole. Bazebi Mangala lani batufamuka mutu. Aka beno bole musamu mosi kwa luta ta, ka zimbi, ka zimbi. Ka luta wisana. Ka luta wisana. Voilà. Mangala nsese ye, mboloko. Mu lari ni nsese. Mu lumputu ni gazelle. Yandi ka ni ka mboloko ako nsese, ka ni ka nsese ako mboloko. Mposo tala nwana yana nga mpe, eh? Banwana, banwana. C'est ça. Nyakaka ni bo ka tukwe bwaniki. Mu malongi, mu bunzonzi, mu misamu. Ka luta ti mu wawa nako. Mazu ma mapipa saka. Yandi, mbembo yi muzweri e bu kazabiri yo. Yandi mbembo yi muzweri e bu kazabiri yo. Lukutu lwa vukana kaba, dibwiri. Kata mana bana nguria luzabu ka tufutwa, ha? Babu. Matondo. Ntula kwa tusiri. Biri biri makanda pio! Biri biri makanda. Makanda pio! Mafula yi. Mafula yi. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Bana bafwa. Bena Kongo. Ku tusiri kosi. Ku tusiri mbunzu. Tumweta tuta kwenda. Nsunga mwana nkombo. Lukaya lu diangura nkombo. Ingeta, ni buna, magono ma mbuta zeto mo ta kwe landi, eh? Magono ma mfumu Matsoua twena, eh? Ndonga ba Matsoua babansoni batâka ti ba matsouanistes ni ba Matsoua, eh? Ni wo twena landa ta kwe landi. Mina mi kasariri mu tini tu mu tinsuni na mu kimpeve. Beta landa? Eh. Ka kuna muntu ko ni tala mazonzela mu samu ni kabâ ku mayala, ku politique, ni kabâ ku mazayi, ku la science. Zaba ka ni nsamu andi wele, kâ tala kena na kimpeve ko, ka bu baka ko. Beta landa? Eh. Muntu sala mu tinsuni, tinsuni suka kwa ti suka. Suka. A lumbu titi tala ku fonctionnaire bele, tala fwiri, babutu kuta fonctionnaire? Salu tia nge ni wo ti sukini. Ka buna ko? Eh. Kâ tala lumbu ti nge, muntu wa kimpeve wa zabakana mu timpeve sala bele sala. Tinsuni tia mana suka, timpeve ti sa tatamana. Tatamana. Wa sala mu tinsuni ka fwa abu, ya. Kâ sala mu kimpeve, samu ka wu suka ka. Landa kwa kwe landi, bungu timpeve ka ti suka ka. Tala mfumu Matsoua tinsuni kwa tiri, nga nkumanu ka basala ya kwe zonzele. Kâ ti lumbu ti ni diata wuta diata. Diata. Mu bitini biabiansoni. Ezi wuzabakane mpe mu ntoto nsi wa mu nkaka. Kuna na kimpeve kuzabakana mu ntoto nsi wa nkaka. Nde ku bâ ku Congo bakuzabila ku l'Amérique, ku la France, kwakwansoni. Nsangu zaku bazikwendela kuna na kimpeve. Tabeno na mayela batata na bamama, eh? Eh. Ka kuna muntu kwenda nsangu mu ntoto nsi wa nkaka ko tala kena na kimpeve ko. Salu ni salu kwa ti kasala. Kâ tala nkumbu andi yele nsangu, zaba na ti kimpeve ngolo tiena andi. Bakaka babakila ka ta lenda ku musansumuna tio. Nsangu balumbu ta zaba. Balumbu ta mubakulula. Bonso bubu tusiri beto na beno. E kâ tala tusikiri ka misamu mieto wena tu wa beto beno. Gaga mbuta muntu talamani. Tata Malanda salu tiaku ta ti tama moneka. Kâ ngana ku télévision nzele. Ngana tia nsi ye nzenza, nzele mu kwe zonzela Amicale, kata baka, tata salu tiaku ta ti tama moneka. Kâ bu tuyonzamana beto na beno. Baba lombola ni twavwiri salu tiawu. Mona bata tia mona. Mona. Samu toko kutamana yilama mu kimpeve, mboko wazabakana mu ki nsuni. Tala mu timpeve ka kutamana ko, mu tinsuni ko ka bunaka, ka bu ba. Kani nkari kwa yitamata. Tala ka yikutamana ko mu mpeve, nkari ka yi naka. Naka. Nkari mpimpa batâka yo. Mbazi kuteka kwenda, mpimpa yi toko lwe sambila. Tata me teka ni kwe teka buye buye. Bubu tata ntete wa nanguna, tala mutete, tala tindonga, tala kati titunga. Toko lo vutu so lomba. Lomba. Yeko lo kwe, tata, nkari aku. Boko tula nkari aku, yaki yaki. Yaki. Ni ku bâ ku salu. Mbazi ku salu kwena, mpimpa toko songa salu tiaku na nzila kwena biabiansoni kwe, tata. Bu buta sa buta tia mpe songela kwe, tata. Bu kwenda yaki yaki. Yo ni mpeve. Tata nge mayini muna kata vuluka mbana musi yôkele, ma saku bani bo tuvuluka mabongele. Ala ni makundu kwa wo ka dinga. Mona na dinga, bungu ti ke tala, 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 tala. Bo bakomene kwa wu beka lenda kwa wu nge yabaka na wa kwe yabaka. Banjaka. Kani batoka mu kimpeve. Nsamu kimpeve kata landa kâ kata bakila ntangu yi kakutama ko. Yi kasongela ko yandi vwiri wo ko. Kani si mpeve kata kwe landa. Ni bo sala. Bungu ndunzi, kilunzi, nitu. Esprit, âme, corps. Vukana bifweti vukana. Bo ka nata nsamu aku ni bawu ba. Ntiangu tala mbuta za batêle: Mutu sini mutu sa kwa ti. Bantu sa twena, bakeka twena. Kâ mu timpeve samu mwendo wuta Kwenda. Kwenda. Babe mu timpeve. Bingi be kani bo tuyonzamana kwa, bamana tuzibula meso beto babansoni. Bu tutala bawu bingi, na beto twe mu tinsuni. Ni baba ta kwenda ti musamu wawu. Tuta landa batata na bamama. Nsamu kwe bawu na ntia wuta matelo, me wutu mona kuninga, kutu tata tomono tonda. Ka tukala ma, ni mako. Tabakuleno, musamu wa munene wenetu. Bungu bu tusiri bu, kimpeve ka yangalala, musuni mpe wa yangalala. Mfumu Matsoua wamona ti bantu ti banokisaka ta tingi ni mu nsuni, bungu ni tia wamona tia batokolo bakula. Tia na toko ti sila ngolo ku musuni wa toko ti kutama, ngati kimpeve kabani yaki yandi na na katelama. Mfumu Kimbangu yeno wateti, kani, mene na ntoko ti bakula mia mpeve, mbo ta koka mu tinsuni. Te mo tono landa kwa kaka twe batata na bamama. Mfumu Matsoua wizi batikila mvita yo ku tinsuni. Mbo ka turisa ku timpeve. Bu kata yela mu turisa ku timpeve, bamukengi nzila. Bu kasakani. Mfumu Kimbangu yandi batikiri mu kimpeve. Nata wukutika timpeve muna lanziri mu tinsuni. Bu kata zolo kutika bakutikiri basiri mu boloko. Mu lumbu tia wuti kimbanguisme yimwangane ntoto nsi wa mukaka. Tio nti nsuni, tia kati mfumu Kimbangu mwangase kuna. Bwa bakasiri sisa, ni baba ta nata musamu ntoto tio nkaka bamwangase kimbanguisme. Mboko mfumu Matsoua batikila mu tinsuni. Bwa mukengi nzila, beka ta nata kimpeve tiandi, ni baba kaba tata Nzungu, tata Kusakana, sisa te mbandu ta kwenda beto. Bitini bata mona? Tomono landa bunzonzi batata na mama. Bungu bakweto kuni kondo kwa zaba. Bakulu vusonzekelaka ntia misamu bele lusiri mia kiminu. Ambe mvumbi tiloni. Ngayo. Zimba bazimba, bakula babakula. Ange ku Nzungu. Ange Kusakana. Ange Nkodia Maurice, ange mabundu, ange ma indala nzonzela nsamu wawu. Weta landa, indala ku nzonzela bitini Bible. Me kani futa kwa tula ko batambikiri, bonso ba facteur, bonso kabana bana, indala songela mu nsamu, me kuna kani futa kwa tula. Weta landa. Bawu ni babongele buni nkumbu ya mfumu Matsoua beka zonzela mu kimpeve. Nto. Mboko bisi bonga mu mfumu Kimbangu. Ameno tinsuni tika tisalaka no kame tata Kimbangu nzeba ko tala ti meme kugaba kwa katula. Magata magazieta ni Kongo dia simu ni Kongo dia beto gawo. Kabu nsamu wakati ku Belgique ti kwa nsoni. Bo bakasiri sisa ni baba neto muna mwa mwa nsoni. Nsamu wuzi vutu mvuka no kaka mu mosi. Mbongi ya wuyo, ni diata eta diata, nwanisa batu, nwanisa. Kaka tukalama, ni mako. Nsangu tutele ti. Nkumbu yo Amicale. Beto ntia vutu tuyika kilongo kia bi, tiwa, kimpeve kina beto sansumuna tu, sansumuna tu. Tubongele mana madukiri mu tata Nzungu. Tubongele madukiri mu tata Kusakana. Tubongele ma tata Nkodia Maurice, tata Mbundu, babula manaka boko baba nsoni, bazonzele kilongo kia tata Matsoua, baba nsoni nkuta mosi. Bafwiri ro mpe te ku kimpila. Bamwangasana mu Kongo dia mukaka. Babahondele, babakuburi, babasiri ku maboloko, mu nkumbu ya nani? Tata Matsoua. Ta buna samu mazeza kwa buna bantu bele watambula bafwila wo. Bakotela maboloko basala moko bia wonga. Mboko tata wasala zulu ntoto beni tala kwa ka talaka. Mbo bana biri kwe kotaka ntia mfuta biri kelaka. Ntia poste ministériel biri kelaka. Ntia camion biri kelaka. D'abord kala biri kwe bia kari. Kani bia mpambo kwa kala biri kwe bia kari. Ka bele tambula musamu mpila bafwila wo kwa. Nti bamweni, nti babakuri. Nsangu tutata. Beto mpasi tuta mona, ka tuta bakula nguria diela dia neto ko. Timvwama tia tinene basiri kutu sisila ka tuta tia bakula ko. Mayindu kwa ma buzengi na buzoba tuta sila ngolo. Malongi kwa malembolo kani tata na mama bu katele ta ma sila ngolo. Waba tutele ta yula no mutoto. Bumputu, buzoba beto, be. Bu tuyula mutoto, ntoto ka tukala ko. Nsangu babongi, babongi na tifwana, ntia tikwa basiri tio ku ntia mutoto, ta kotula tala ku tiyo. Tata sakumunaka, sakumuna. Sakumuna. Bo basa bunsungu. E kambe bunsungu bo. Sakumunaka, sakumuna. Ni ha tukena bala bandu bunsana bwa kata ma mona. Mona. Tio tisari koko katenseka. Tabu katatenseka koko nge besarila bunsungu. Ngati batomo singana. Bungu Amicale. Akondo kanda kotaka ku Amicale. Eh, ya, ya, eh, manzele. Akondo kanda kotaka ku Amicale. Eh, ya, ya, eh, manzele. Eh, kasukulu. Bwana bo batata, musamu weka mpasi. Bantu tina beka ta wa, tina. Tina, fwila beka ta wa fwila, maboloko beka ta wa kotela, bakani dioka beka ta wa dioka. Dioka. Mu makanda mpe, bu sa ntungolo, mukanda baku, belele. Kadi, nge wele tambula musamu aku, na muni mpasi zaku, bu fwaka ku beto yula, pe. Ambo ka nge mona, mona bu ta ku diokela ko. Bwana ka mwana wuna ti nzila mwana landa nge ku futa dioka ku nzo. Ya ka tufuta dioka ko, gana ku mwana ntikasa. Nzila bika ka, bika. Peleko tata, tata mwana nzila yo me kuma ni ku kuma, kusira mwana ni ko. Nge nzila na bika, bika. Ka peleko tata le mona, bakuri kiti diki kata ku mona. Peleko tata kata ma bakula ko. Nge kwa bakuri. Nge wamona tina tata, peleko mama, nsamu nge vutwa yila masiki, ya. Ka nge tala bakuri. E ka nge bu kone tala timvuka, tana tala dibundu. Tala kata timvuka. Aka me kuna nzo, bateti mena mana tata mana nzila yi, kuma baku nkuma. Na si lwa sukule kona bate, ba buta belanda ko teti ka musamu ko baku nkuma mbo wizi kuri bundu, peleko ku timvuka. Bungu timvuka tiena tiakangama, bakusansa buna bu delakani. Nge bu bakuri musamu aku, nge bu kala, kala, bika, bika mina mia tata na mama, wizi bakula, lendi musamu wena aku. Ale bu nungini, tata na mama ni sungamana beka vutu sungamana. Sungamana. Tio nguria musamu kwa mwana wiri kaka. Wiri kaka. Tambula bakuzi ku tambula, mulemvo lomba baku lomba. Lomba wo. Nguria tata, nguria mama, tata tulemvokela mwana ka tula bakula, ka kwa nsangu turi kukangaka nzila. Tantu nguria musamu kwa wiri naku. Tifwanikisa tio tiani bonga, nga tala tomo bakula mu Bibila, nge tiana kwa nsangu. Emmanuel, bu kabutukiri Jésus-Christ. Turi kwe bakisi tata ni mu tionama mabaya Joseph. Yandi wu kata tala. Katala ndozi kiri loto kwe, tala zonzela biri kumu zonzelaka, makutu miri watala mona kiri monake. Wobo kote mu nzo za bakulu. Baso kasa katuka wele kota ku dibundu dia tata Kubemba, wele dia biyuvu. Bu kasa butu katuka wele kota ku dibundu dia tata Mabundu, wele dia biyuvu. Ni sungamana kata kwe sungamana nsambulu yoyo ya ba les anciens, ni bo wata. Mu synagogue kiri kwe kote, kiri kwe monikine ba anciens. Nguri kiri kwe dingi ki mwana. Mwana. Ni bo batela we. Na bongela nga tila tomo bakula la zaba. Kiri kwe dingi mwana, mwana fesi ko wele, ko susuka. Ambe kuneko beto kabele, kabele makaka na mbuta zo. Ba mena makulu ti kata ko sari kuna mwana wa foti. Mama mu kwa bonga? Mwana, nti kata kwe yendele ku bantu ba bakula bena na makulu. Akati mpe kata ba ne ni tuna kata tuna. Mama tinsuni kata zaba bwe mi samu ko, ma kwe bonga mwana. Mwana wu kata tâ ti mbika, samu tia tata ni ta sala. Asa tia tata aku mabaya ni na sinama sisa ma kata tiona, ta samu tia tata aku ta kwe sala. Kuna wodi. Yandi kani, nako na nguri ani ko, nguri ani meni baba bantu ta kwe landi musamu egu. Amba ka ya bampangi zaku kuna. Bampangi zani ni baba tuna gauga. Ni wogo bisikmat basiri ti tantu, mu kati ba l'assemblée basiri ti tantu, les vrais frères, ni bo batusambilaka. Kaba bakula ko sambu kata kuma wa watukiri. Ba mu tisuni, tisuni kwa bata kwe bonga. Yandi tala buna kasiri. Bungu mama tokiri bu sabo. Ba mwana wubâ na mvula 12 bamudingila déjà mukento. Ni mayela mama kata biri mutu atete meka samu ka mio miako. Ndiziri mia nguria misamu mie? Nani? Ni mu kuzisunga, nsalu na mbelo zina zi lusansu na luri, na bu ka kata vutu batambula ku buna salu kata keta, toma ko. Yandi kakariri nsalu zina za bawu, salu tia tata ka yiza timpeve ka yiza natio ka tinsuni ko meno. Mama na mwana babakani baningani. Yandi mpe tunane, siri dioka, ndinga bika vutu kwe kumu dingi. Mama na mwana kata tuzakala ku nzo. Ka bukele bukele mama wizi bakula ti wa butieleka mwana nguria musamu wuri na. Nunu, mariage makwela basiri kuna, amba kani wuti wele ko mwana. Akata sambila ti ko malavu mawiri. Bungu mama wizi bakula ti mwana mulendo wuri nandi. Akata sambila ti ko malavu mawiri nga ti bantu mamengi. Mamengi. Mwana mpe sambiri malavu mpe mamoneke, ni mama tomo lo kwikila wa butieleka bungu meka muntu ni muntu ako de ninya, na yirika. Ni hana katomo tamburila mwana, tisalu tiangana tia yiza nani. Eka mwana tio na sari salu tiako. Meri talanda. Nsangu taka ti mwana dimba ba dimba kwa butieleka tata na mama masema ntoto. Ka nge tata nge mama mpe, ku bandi serenesi, nzaba bala baka bene bene kansi lutula. Ka woma bakulaka na ba dimbaka. Me tifwanikisa ti nani mu me beni. Ya mpangi mwana nsuka beto buku mpuku tena. Timvuka bayirikiri ngoma prindi, prindi. Buna 6e kiri sa ku 5e ku Trois Glorieuses. Kaka mwana kwe sika ngoma, wuka kota mu ballet, ame timpumbulu ntunda. Timpumbulu ntunda. Ka nani wabâ mfumu ya mwantu ya timvuka tio, mutekolo tata Kubemba. Ni kuna beri sila ka répétition ku Gagnoro 62. Ku tata Kubemba ni kuna beri sila ka répétition. Ba kwenda kuna. Aka basa cotisation 1000 francs, 1000 francs ngoma tusumba. Yandi kuta ku tata na mama kabu. Ba kahana 1000 francs kahana ku tibandi. Wayika tibandi ngolo. Kabaka yo. Kanu kata ti bampana ma gani verse ma tata ma kata na tikasa. Dingina na lundila ka tata na. Na mama, siri za banga ni nga lo wele gana. Tata na mama nzo beka mona ti mpata zimbakana, mpata zimbakana. Ba tata, ngoma ya kata ko sika mo ka yikota ni kuna bata mutuma bwivi. Kuma kuna kavutande kwa dia. Mboko mpe ku lukolo dioka kata dioka. Bungu spectacle na batele mbele spectacle ni mu 15 heures ka mu midi bakota. Yandi wele sika spectacle. Ka diokela lukolo ko, diokela. Tata na mama kata ti mwana lukolo wakata dioka, mu bumu na timvuka tikele kota. Pata kata bonga mu nzo, lukolo kata dioka, wuka nguria ntunta bungu timvuka tio ntio ta mutuma bu ntunta. Ne buna ku sangulu nziri ba. Bakuntele mbila nzizi. Tala mpangi aku meka bamfundi, bu kata yirika tala, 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 bita mu nsima, bika ta wako, tala kali. Na kutana sungamana. Kampe bi mukuluntu, amona ba mundunzi tala wa solo. Kukela kwa toko banda biteta bia mvu. Bwaza baka boko yirikiri ni, c'est ça. C'est ça. Tata baka zonza. Mama bazonze meni babwiri. Ntariri mpangi, mpangi mpe ni yo. Ni ko tazakali yo. Têle tata na mama. Ngari tiena mwa ntangu, tiri bonga mpangi. Egaga, ni neti bo manime. Teta mfumu. Tukulu mu dia tiuvu, nge ngoma ya zola, wume ngoma ya zola. Tala ngoma ya bata kuyimina tata na mama. Bungu mpata ta bonga, na lukolo ta dioka. Bon, nsa confiance. Meno mbakuri ya wenge, tata na mama ka bakuri ya ko. Mais meno nge ni nwana ku tata na mama, avocat nge nzeka mba. Kami minita, nge sala foti mia sarila. Bungu tala ko sara nako, nge na meno mba tuvuka ndonga.